መዝሙር 32። ተፈሥሑ ጻድቃን በእግዚአብሔር ወለራትዓን ይደልዎሙ ክብር፣ ይደልዎሙ ክብር። ግነዩ ለእግዚአብሔር በመሰንቆ ወበመዝሙር ዘዐሠርቱ አውታሪሁ ዘምሩ ሎቱ ወሰብሕዎ ስብሐተ ሐዲሰ። ሠናየ ዘምሩ ወየብቡ ሎቱ እስመ ጽድቅ ቃሉ ለእግዚአብሔር ወኵሉ ግብሩ በሃይማኖት። ያፈቅር እግዚአብሔር ጽድቀ ወምጽዋተ ሣህሉ ለእግዚአብሔር መልአ ምድረ። ወበቃለ እግዚአብሔር ጸንዐ ሰማያት ወእምእስትንፋሰ አፉሁ ኵሉ ኀይሎሙ። ዘያስተጋብኦ ነው። ዘያስተጋብኦ ተብሎ አይነሳም። ዘያስተጋብኦም አይባልም። ዘያስተጋብኦ፣ ብ ጠብቆ ነው የሚነበበው። እደግመዋለሁ። ዘያስተጋብኦ ከመ ዝቅ፣ ቅ በደንብ ይጠብቃል። ዘያስተጋብኦ ከመ ዝቅ ለማየ ባሕር ወይሠይሞ፣ አሁንም ይ በደንብ ጠብቆ ነው የሚነበበው። ወይሠይሞ ውስተ መዛግብተ ቀላያት። ትፈርሆ፣ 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 ር በደንብ ጠብቆ። ትፈርሆ ለእግዚአብሔር ኵላ ምድር፣ ኵላ፣ ላ ትጠብቃለች። ኵላ ምድር ወእምኔሁ ይደነግፁ ኵሎሙ እለ ይነብሩ ውስተ ዓለም እስመ ውእቱ ይቤ ወኮኑ ወውእቱ አዘዘ። የመጀመሪያዋ ዘ በደንብ ጠብቃ ነው የምትነበበው። ወውእቱ አዘዘ ወተፈጥሩ። እግዚአብሔር ይመይጥ ምክሮሙ ለአሕዛብ ወይመይጥ፣ ይ በደንብ ጠብቆ ነው አሁን የሚነበበው። ወይመይጥ ኅሊናሆሙ፣ ኅሊናሆሙ ለሕዝብ ወያረስዖሙ፣ አሁንም ጠብቃ፣ ወያረስዖሙ ምክሮሙ ለመላእክት። ወምክሩሰ፣ ወምክሩሰ ተነስቶ ነው የሚነበብ። ወምክሩሰ፣ ሰ ጠብቆ ይነበባል፣ ተነሽም ነው። ወምክሩሰ ለእግዚአብሔር ይሄሉ ለዓለም ወኅሊና ልቡኒ ለትውልደ ትውልድ። ብፁዕ ሕዝብ ዘእግዚአብሔር አምላኩ ሕዝብ ዘኀረየ ሎቱ ለርስቱ። እምሰማይ ሐወጸ እግዚአብሔር ወርእየ ኵሎ ደቂቀ እጓለ እመሕያው። ወእምድልው ጽርሐ መቅደሱ ወርእየ ላዕለ ኵሎሙ እለ ኅዱራን ዲበ ምድር ዘውእቱ ባሕቲቱ ፈጠረ ልቦሙ ወዘየአምር ኵሎ ምግባሮሙ። ኢይድኅን ንጉሥ በብዝኀ ሰራዊቱ ወያርብሕኒ ኢድኅነ በብዝኀ ኀይሉ ወፈረስኒ ሐሰተ ኢያድኅን፣ ኢያድኅን፣ ኢያድኅን አይልም፣ ኢያድኅን ነው። ወያርብሕኒ ኢድኅነ፣ ኢድኅነ በብዝኀ ኀይሉ ወፈረስኒ ሐሰተ ኢያድኅን ወኢያመሥጥ በብዝኀ ጽንዑ። ናሁ አዕይንቲሁ ለእግዚአብሔር ኀበ እለ ይፈርህዎ ወእለሰ ይትዌከሉ በምሕረቱ ያድኅና እሞት ለነፍሶሙ ወይሴስዮሙ አመ ረኃብ። ነፍስነሰ ትሴፈዎ ለእግዚአብሔር እስመ ረዳኢነ ወምስካይነ ውእቱ እስመ ቦቱ ይትፌሣሕ ልብነ ወተወከልነ በስሙ ቅዱስ። ለትኩን እግዚኦ ምሕረትከ ላዕሌነ ወበከመ ላዕሌከ ተወከልነ።